Alas 11:16, good morning, mga kasimanwa, no? A pesar bukon it manami rong agahon ag otro adlaw para sa iba naton nga mga kasimanwa, especially sa mga may ginikanan nga nagaeskwela sa Aklan Learning Center. Kay man, nabubuan tao naton, a pesar tapos eon man, ano? Mga nasa 30 minutos mahigit eon, no, nagtaliwan, mga kasimanwa, na-clear mat-a, no, rong mga estudyante. Igto kita halin actually sa PHAC, dato ro main, ag iya, as per information, ginpang-transfer kaina ro iba nga mga estudyante, matapos ngani nga makabaton uman, reportedly, it daya karang bomb joke uman, no? Sus, masaklap ta ra. Mga ginikanan kita nga nagaugtas kita nga, actually, pero siyempre, with all due respect, negative. Pero information naton nga nabaton, no? Negative. Wa it kamatuoran. Kaparehas man ngani ku nagligad man, puro eang joke. Pero may naabutan kita kara kaina, mga nasa daywa pang ka ginikanan nga nagsueang ku anang mga estudyante, igto kaina sa PHAC, sa main ngato, igto man kita naghalin, may pila pa ta ka mga nagadali, no? Siyempre, batyag mo baga rong kwan, rong nerbyos nga matapos ngani ginsugiran man sanda rito, ginpauli ta mana rong mga estudyante dahil ngani nga may bomb joke uman, no? Ag daya ngani particular daya kara nga eskwelahan, no? Iya kaina kuno ginpang-transfer. Pero makaron hay wa eon man it kwan, mga pulis riya sa area dahil tapos na ag as per confirmation hay negative, no? Wa it kon anano man nga mga nakita nga mga bomb related objects nga nagpanerbyos sa pila man naton ka mga ginikanan o mga estudyante naton iya, mga kasimanwa. Ag siyempre, hay importante kara hay safe baga. Haron lang gid galing, no, mga kasimanwa, haron lang gid galing nga naantala uman dong klase. Although, ano naman, inog-ilabas naman ngani kunta ra, mga kasimanwa, inog-ilabas naman da. May pila man ta kita ka mga nakita kaina nga nabilin man, mga kasimanwa. Sige, sige, sige. Thank you gid, thank you gid, thank you gid. Oo. Pero okay naman ngani, no, mga kasimanwa, nag-trip lang anay kita man iya para ngani nga makita man nga kwan, nga wa gid it dapat mat-a nga kabaeak-an, mga kasimanwa, kay man, nagakwan ngani, naga-create man ngani it confusion sa iba. Pero ginapaisayod naton namat-an, no? Wa dapat kabaeak-an, kaina pa ta ag wa, negative, mga kasimanwa, daya kara nga balita. So, direkta lang anay sa area with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Sa gihapon para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Sige, ako si Kasimanwang Malbert, diri number 1 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko palangga.